سینئر سٹیزن، ایک بوڑھا شخص آ رہا ہے، جی ہاں سر۔ ان سے بھی حال احوال کریں گے۔ بالکل سر، ہاں؟ بالکل سر، بالکل۔ وہ کہاں سے آ رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، ہاں سر۔ کس مقصد کے لیے ادھر آیا، یہاں لوگ، یہاں کا لوکل ہوگا۔ ہاں سر، اور یقیناً۔ بہتا ہوا پانی نظر آ رہا ہے۔ ہاں، ماشاءاللہ سر۔ جب سورج کی روشنی اس پر پڑتی ہے، کتنا چمک رہا ہے، دیکھو۔ چمک رہا ہے، ماشاءاللہ۔ علاقہ بہت خوبصورت ہے، ماشاءاللہ۔ بہت خوبصورت ہے، ماشاءاللہ سر۔ اور یہ شخص ہمارے پروگرام میں اگر بیٹھ جائے تو ہمارا پروگرام بہت خوبصورت ہوگا۔ پرانی پرانی باتیں ان سے سنیں گے۔ بالکل سر۔ یہ پانی دیکھو بھائی۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، زبردست۔ یہ چشمے کا پانی ہے۔ ماشاءاللہ سر۔ ظفر، دا تو ملون۔ صبر کیسن ماما، برے انکے کہ او۔ ماما بخیر اٹ۔ ماما انت حال ئے، جوڑ اس؟ ٹھیک ٹھاک پا، بخیر ئے۔ خیریت ماما، ٹھیک ٹھاک، جوڑ تکڑا۔ شکر ئے۔ جوڑ بخیر، ٹھیک ٹھاک، بخیر۔ ارانگ پیش تنگانس ماما۔ ای اینو پنڈ کو دینا منڈو ٹو انگینا چند اسے گڑا تس۔ ارا جاگہ نا سے اس؟ ارے دا گوانی کونا زن تو سمال اڑی نن تو بس۔ ماشاءاللہ، او ہراڑے مال، مالک نما ہراڑے کو۔ خلق کا کام انت ٹی بڑزا اے۔ پیشک گوانی کو ہم۔ گڑا داڑے بسون پیشک گوانی کو مرو۔ داونی نا دانگی چند اسے گڑا۔ ہو نا؟ اے، بی نے نا منڈو سن۔ ہو۔ چند اسے کہ نا داونی نا۔ ہو۔ گڑا 100 اس، گڑا 50 اس۔ اورے نہ لا، او بس اللہ بر تولی تو نا، بر تولی تو نا، مچہ گپ شپ اس کینہ موڑے۔ انا تولی۔ اوڑے تولینہ۔ بس بنے تولی بس۔ برک ہو۔ ساگی ای کر منڈو سن۔ اچھا، ہاں۔ اللہ اس کرم، بسم اللہ، بسم اللہ۔ دعا کیس کنے نا۔ دعا اللہ، ارے دا خود سلی۔ او اوڑے سلی، اوڑے داسا۔ او مچہ ساگی ای کر سن۔ ہموڑے برک۔ او سیدھا سیدھا ڈیتے، لی سلی۔ بر ہموڑے گڑا۔ ہاں، بلے، بلے۔ ارغ اس کنینہ، دا حال احوال اس کینہ، مچہ مجلس مریک۔ بلے۔ ٹھیک ہے؟ جوڑ۔ خیر میر جوڑ تکڑا۔ تکڑا، خیر حوال میر۔ آک خیر او؟ نن پیش تنگانو علاقہ خضدار آ۔ ہو۔ نن پانہ اینو برین داڑے چکر اس خلین۔ ہو۔ ایڑے وا شار اے۔ ہو۔ شار آ بندغ چڑ مس ہمو لوڑ دھنزا تیٹی، شور ٹی، شراب ٹی۔ جی۔ گڑا بندغ پائک کہ ہندنو جاگہ سے آ کیو۔ ہو۔ اوڑے نا توار اس مرے، نہ ہاس نہ ہو اس۔ جی۔ موسم صاف مرے، اوڑے رختاک مریر، اوڑے چکا تا چڑچڑارہ مرے۔ جی، جی۔ اچھا گارم تا گھارارہ مرے اور ہاں۔ میڷ تا توار مرے، ہاں؟ جی، جی۔ گڑا کہ ارے ہمو علاقہ زیبدار مریک، است بندغ نا خوش مریک۔ او۔ است باغ باغ مریک، خوش مریک۔ او، او۔ تو بس نن ہندا خاطر ولدا بننگ تو نمے خنان ننے بھاز خوشی مس۔ انتئے کماشا بندغ آتتو ننے بھاز مہر محبت ء۔ او۔ اوفتا ہرا مست ئنا ہیتاکو، او۔ او خیسن آن کم مفس، او۔ چاندی آن کم مفس، ہیرا آن او۔ کم مفس۔ جی، جی۔ تو گڑا ہندا وجہ غان ننے خنان، خننگ تو یقین کیس ننے بھاز خوشی مس۔ ای۔ گڑا پانہ ماما تو حال احوال اس کین، ہمودے ملانہ تو نے پاسہ ہرا علاقہ نا اسٹ پین جوڑ اس ماما، خیریت؟ ٹھیک ٹھاک ارے، تکڑا ارے؟ علاقہ نم تو انت حال احوال ارے؟ کندوا والا ای انون مندن تو ساہدار بھاز اس۔ جیو۔ پیشن باگیا مالگیری اس۔ باگیا، ہو، جیو۔ انو مال کرے وری ننا ایلم ئسو باگی آ، مال تدیر سودا کریر، کت ئنا ایلم نا مار اریر، ورنا ہنو پکٹ۔ مال تو افیرہ بزغری نا۔ ہو۔ ٹماٹر کننگی ہندا فصل آتے۔ ہاں۔ ہن گڑا ہنا ارے پیشک چنا تا یا بزغرون۔ یعنی کہ مالداری ایلار شروع کریر پین پیشہ داسہ ہور۔ کن تو ساہدار ای چنا چارمی تسٹ۔ ہاں۔ وری ای ہنو کہ لگا چری کل کری بار تسٹ، نت آن دوت آن۔ ہو۔ گڑا ہم رم گڑ نا پن دیر مس۔ کنا پن زکریا، محمد زکریا۔ محمد زکریا ہناٹ اے نوشکے آ دم دانگی چٹ بار تسٹ۔ دم کننگ کے، علاج کننگ کے؟ علاج کے نت آن دوت آن دم خوش بار تسٹ۔ اللہ جوڑ مخان کے۔ بار تسٹ۔ ہاں۔ انت کرے گڑا چار توئی بار تسٹ۔ ای گڑا اللہ غا ان مخلوق اٹ پنڈسا اسٹ تینا خدا کے تو داسہ 50، 100۔ نی انت پاسہ ہراکہ مالداری ء کریرہ، او کہ ارے مال تا انت بئے بوچ مفتی ئس۔ آ، مفتی۔ ہرانگ دریرہ نک تا ملوک ئسو۔ ملوک ئسو۔ ٹھیک ء، ولدا مال ء سنبھالارہ، ایسرہ بہا کرہ تہ کیش و پیسہ میلاکہ تا۔ او۔ اچھا، زندگی نا تا باوہ پیرہ غان او تجربہ مرسا کریسس تا چائسرہ۔ او۔ میڷ تا بیماری ء، کاپچر آتے او۔ کل ء۔ داسہ او پیشہ الہ برا ایلو پیشہ ء تینا التہ کاریم ء، او دا بارٹ ہچ تپہ اوٹی گڑا ہمودے۔ اوڑے نفع کرور نقصان کرور پار۔ نسخان۔ گڑا؟ داسہ بزغری کیرہ، ہاں۔ ہچڑا۔ او۔ امون۔ شام آن شام گڑا اسہ نا ارٹ تری آتا۔ گڑا ای انت کنے کس غرض کپک۔ ای نا نشوے زیدی آ۔ ننا باگی مالیو بھاز ارے۔ ہو۔ اڑے ایت بکش میل تے زخاتی، بے باسے زخاتی نے مچا میل تینے۔ ہو۔ داتے باغ کینہ گڑا زخاتی آتا بروکا توئے گڑا پنچ تا دو تا کور اس نے کلے تفنہ۔ اوڑی ہم لوز خلکو آن ملی تو اسٹ پنچ، اسٹ سد، اسٹ دو سد، اسٹ سئے سد۔ گڑا ملی تو کنے گڑا بس اونگان۔ ماما سنگ امار اونگ دا مش تا ایمون ٹی۔ اوڑا اونگان دس خلک اس داڑے اس دان شیخ او داتا اوڑیکو۔ ہو۔ باغیا۔ بس ہموفتا باغی آ ہرادے پارہ، ہرا کھری آ، ہرا تو بھاز انت مریک، میل ہیٹ مریک۔ 40 50 میل مر، بھلا باغی آ 200 ہیٹ، 300 ہیٹ، ایمون بھلو باغی آ۔ ای بنگنٹ کہ ہرافتا 700 800 مسو کھری آ، 1000 آن زیادہ مسو باغی آ، ہمودے ہیت؟ ہو۔ ہاں۔ ای بھاز ساہدار بھاز۔ دافتا کم ءُ۔ بس تو بس دا گھر آن بوجھ تے مڑے خلق اسیٹی۔ ہاں۔ بس یک خلق ءِ چٹ بار ہموڑے کاشم اٹی توسوٹ، توسوٹ، توسوٹ۔ ہو۔ دا نقد و داسا نا۔ دا سائیکل مڑے بس زمانگا ہیٹ درے پائے کنا ہمو تسو تا ممبر آک پائے کیرٹ گڑا ہمو سائیکل رنڈے ہلسا سٹسا سٹسا میلا مچان مسان خیر۔ ہاں، ماشاءاللہ، حوالہ۔ او خیر۔ قصہ ءِ۔ پین ماما، نوجوانی ٹی امر نی انت کھر خوافینس، میل خوافینس؟ نن مال۔ مال خوافینس؟ نن برام کنی کتوٹ مسڑ تک۔ ہاں۔ کنے خدا ان بندہ بارفے۔ آ، صحیح، صحیح، صحیح۔ تو گڑا داسا امر انت انت میل خوافینس، انت حساب کتاب، ہراڑے ہراڑے میل تے دریرے کہ مالو؟ شیفی درینا، اندا میہڑا درینا۔ ہو۔ واہی جو یا پسر سیرے خوافے ڈکا سال۔ ہاں۔ یہ مشک سوابت یہ مس گڑا لٹا گزر ہیمون کرنا تا۔ ہو۔ ہمیں گدرینا۔ سری، مٹر، ہاں۔ ہمو آ پسر خوافینہ، خوافینہ گڑا۔ ہرا تو پک تا مارا بد کرا ایسون تا۔ او ننا مال گچین میل مسر۔ نا، دا کا گڑا ہمپو لڈے تے ہرا موسم اٹی شروع کریکہ؟ لڈے ہنا، او تو گاڑی تا ٹیم الو۔ ہنا بیش تا، اچا تا ہمپیرہ ہر با بار مش اس بھلو۔ ہو، ہو۔ ہمو ہیمو مسن۔ ہرا علاقہ نما اصل انتے؟ ننا علاقہ نا گرگینا نی نا دیر تلینا۔ اے لاکوریان ہندی لاکوریان۔ گڑا ہرا کسر اٹ داکا ہنارے کہ سفر کرسا سندھ آ؟ کولاچی اٹ۔ کولاچی اٹ، ہو؟ کولاچی اٹ گڑا ایران پاسا جاس بار مارتب۔ ہو۔ مارتب آن گڑا گاج۔ ہاں۔ پر ڈوبلی، ڈوبلی لگا زی آ گڑا۔ پر ہر با بھلو مش طوفان۔ ہو۔ اوکا ہیمون گڑا ہندا رات پارہ تا ہزار پلندنو جھل جھلو بھلو گھرو دیرو۔ ہو۔ ہموکا دڑنگانا گڑا پیشنگر ماسا ہاں۔ کاچو آ۔ کاچو آ۔ ولدا گڑا اوڑے بھئی بھاز پر کرے، ہندن بھئی اس گڑا باسنی اس پوٹس آ بندغ دا خیری سگتو۔ ہاں۔ گڑا ہمونگا مسنہ، مسنہ۔ ایڑ ننا دغک نا پاش خاچارہ۔ ہو۔ کھر رائی گلا پر کرے گڑا دغت تے دا ایڑ تے گوگا تے کل ہوار ایسنہ۔ ہو۔ ہمے انجیر لاکو نا دمو نا تسنہ گرگی راج دا۔ ہمو تا ہمسایہ مسنہ غریب آتا گڑا ہمو وخت نا، دا مش تیٹ ولدا دریرے کہ دا نار مار دہنو حملہ کتوکا مالتا نما؟ نار ہمودے بسکہ چا کنگکہ چا چڑا۔ زیادہ ہرا ناک بسرہ؟ خرما ءِ بے خواجہ بازی۔ خرما بھاز ظالمو پائے نارسیو۔ او۔ مالے گڈک۔ ال خرا گچ مس کنے، این بے خواجہ تا معافک دیگ۔ او نا۔ شادی ہم چڑائک دا، اینا دیگ کنے۔ خلغا ملغا خن تویرے کا؟ آ خلغا خن۔ ورے زمانہ بھلو بندغ ان۔ ہاں۔ بھاز بھلو ان۔ او ٹیما خلغا مما ہس۔ ہو، ہو۔ دا سوسا دا کف۔ دا انت کہ چٹار وجہ انتے؟ خلکو تا امک مز جبل آتے ہس اون نارنو بل۔ داسو تے نہ خمپن۔ ہو نا۔ گڑا خلکرے تا۔ نی تینا خن تیٹ ہرا ہرا ناتے خناس؟ ای خلغا ءِ خناٹ، مما ءِ خنتوٹ۔ ہو نا؟ خلغا ءِ خناٹ۔ ہو۔ خلغا ننا داسہ اسہ النا کاماس مماس خلق اس بے۔ ہو۔ او تم نن چنک وس اودو۔ نن بھلو بندغ او، نم چون گائیگہ۔ اخہ سال مرے ماما عمرے نے؟ جی، چا با حساب کتو گڑا صد مریک، بڑزا ہو، مریک۔ ہو، ہو، بالکل۔ نن بڑز تینا مریک۔ عمر حساب کتنو۔ جیو، جیو۔ انت روغ تڑی۔ ہو۔ اسہ عمر حساب کتنو۔ واقعی۔ ہمو مما ءِ خلک زار کس و داخس اس پیدار زار کس کہ دوا ٹی بریک، مال ٹی شاغ، اچ ٹی شاغ، لاغر اماٹی تو پزور مریک۔ ہو۔ ہمو زار کہ خرا دوارہ۔ کفتارے خناس خنتویس؟ ارے کنگ گچو بزگل اس۔ ہو نا؟ ہو۔ بزگل درے یعنی؟ گچ کیٹ بس ایڑتے کنگ اس۔ ہنو مسڑ توفکا کس روغداک۔ ہو۔ خلکوڑے نسو تما لگی تو نن اچھا۔ روغدار ٹی ارا قسم اس، پلیتی مسنے روغدار؟ روغدار۔ ہو۔ پلیتی نا الو، ایلو روغدار شیمی آ زنگی کس دا، او تا دل تو وگ ہلویسو۔ شکار کریرے کہ؟ ای کتو کا ایلم شکار، ای شکار کنی کت۔ ایلم نے بھلو شکاری ئس۔ او غریب کس کو گنینا بندغ اس ہنا۔ واہ واہ۔ مست انت ساہدار اس ئس دا مش تیٹی؟ سید باز۔ ہو۔ او مش تیٹی سید انو ناز۔ خدا گاوانا متاتے خنوسس، سیداتے خنوسس۔ او زمانے دا توفک الا بغیر روغ دا پلیتے پین۔ توفک دا جان زئی دا سیدری ہلویسو۔ ہو۔ نہ بھلو ہنون۔ ہو۔ ہمو سیدان ہنون۔ گڑا خلکرہ ئی آن تہ او بھاز خلنگ کتوسہ روغدار ئسو مے۔ ہاں۔ ایہن دا پر کرا گننگ ٹی۔ ہو۔ خلکرہ ئی آن تہ بھاز۔ ہو۔ ہمیشہ مردیران، اے شیخ بشیر نا دا ہنانا۔ واہ، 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 واہ۔ او ہنو سیدی مش ئسو شیخ۔ او سید بھاز۔ اینو بھی ارے سید اوڑے؟ الو او مچ رکھ پک سیدرے تا۔ ماما، دا کسر اٹ ہنارے کہ گڑا تینا علاقہ لاکوریان آن سندھ اسکا اخس ٹائم خلکرے کہ مال داکان خلکا تو درینا مالے۔ اخس وخت خلکرے کہ؟ دا دے 15 20 دے خلکو نا۔ ہو۔ الو مرے آ۔ مرے، اچا تا ہنارے کہ مالک مسرے گڑاس مفیستا؟ اچ، گڑاس بیش۔ ہاں۔ ہندن درینہ۔ اچھا، بیش ہندن ای خنانٹ کہ اسٹ تو وزن ہرفینو ای آ تا، لیکن بیش ہندن خالی خالی دیک تہ۔ بیش ئنا پین ہندن پارہ کہ مر آن جانور ئس مسک، نہار ئس نا، اونا انتے پوڑتک، ولا پائک کہ دا نہار ئے، گڑا کھریا ہشار مریک۔ تہ بیش۔ خنک تہ؟ بیش نہار ئے ہندن خننگ آن تہ، اونا ہندن اسہ ہلی اسہ بیش دا دورا خنیرہ۔ خن تیٹی تیزو دا؟ تیزو دا، داکان درس تہ، او خنا تہ او بیش اٹ ہچ ہنپک۔ ہاں۔ چاسہ کہ ایدے نہار اسے۔ ہو۔ بیش ہندن خنک، اسہ ہلی خنک۔ ہو۔ ایلو خنپک۔ نہ پائے بیش اسل کسرے گم کپک، ہمو سال اکن ہلو او سال ہنا در تہ کائک۔ بیش اسل ننا جنداتے مالی و بندغ من باغی آن داسہ پیر مسن۔ بسن دانگان نے خضدار تا نکان درینہ۔ یلہ کنہ بیش تے دا ننا سندھ نہ کس تے جنگل آکو زمین کو بیش نا رند ہلکو نہ بیش سیدھا بیش نا ہڑسا مشین تو۔ یلہ کتہ کسر بیش سیدھا ہم خلق کیناک۔ نہ، ہراڑے پائے بیش مسک، کچک مس، اوڑے ہندن آبادی نا ڈس ملک، واقعی صحیح ءِ؟ پدا ننا ہندا مخلوق آک نن تو ہندن بیش بھاز ئس۔ ہاں۔ 40 بیش، 50 بیش، ہو۔ مال ہیٹ، شیماک بائے تے مچا سندھ ٹی چٹین باکر۔ داسہ اسہ اسہ بیش و اچڑا۔ صحیح۔ مال کنار، بیش کنار۔ بس، دعا کے کہ اللہ آبادی کے، گنج کے، مخلوق کے گنج کے۔ ہراڑے مر داسہ مخلوق آ بزغر و بیش اسہ در اف۔ نہ، داکا کس تیٹ ہنارے کہ مش تیٹ، گڑا ہرا مشی آ خواجہ غاک اسو پاتوسن، ننا مش تیٹ خوافرے دا ہراڑے مش۔ مش کس توسن آنے ماری ہلکری آنے۔ ہلکرہ؟ ہلہ۔ ینگ ہنتوہ نا گڑا ٹھوکاری آن داسہ مالی ہر مش آن ہلیرہ لکھ، اسہ ننا باغی اس ہزار ایٹو او گڑا تو مسہ لکھ ہلکری آن مچا سال خوافیکہ گڑا نا۔ داسہ نا باغی آ داسہ نا ہموڑے مش اس پارہ۔ داسہ سردار نا حد ٹی بھلو مش اسے۔ ہو۔ مسہ لکھ روپئی تس، ہزار ایٹو تہ۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ مسہ لکھ تسو مش ہلک۔ ہم بھلا ڈنا ٹائم آ ہلتویسن ما دا مش تیٹ ہنارے کہ۔ دانگا تو ہراڑے گنانا کہ مش ٹی ہاں۔ جئی مسنا، ہرا مش جا دا بئی او مش سے، او مش ہلکو نا۔ ہو۔ گڑا تسو، ایہن تو کسر ہنانا۔ ہم پہ ہم ہراڑے۔ سازا تینا جوڑ بوتر۔ بھئی نا۔ ہو، ہو۔ گڑا ہم پہ ہنانا۔ اچھا، و کسر اٹ گڑا انت خوراک دریکہ دانگا بسرے کہ سندھ ئے ہنارے کہ؟ دنگہ بورہ بٹ کنہ، بیش تا ندرینہ۔ ہو۔ ہر گڑا درینہ، بیرم۔ بیرم؟ ارے مالے بیش تے دافتے کل ئے درینہ۔ ہاں، اچ بھی مسکہ تون ما؟ ارے اچ نانا تا، نانا تے مال تے دانہ بیش تے درینہ۔ ہو۔ گڑا دناڑے بٹینہ۔ ہاں۔ گڑا تین بیش تے بٹینہ۔ ننا مال وانڈی تو خلقا تلا ننانگا۔ وانڈی۔ باسین خلق بتوس خلقا۔ گڑا بٹینہ، چاہ کرینہ، ارغ کرینہ، ہو۔ کمبنہ، لڈو کرینہ۔ او امرو زندگی سما جوان مسکہ، یات بریک نے؟ داسہ امر ئے، مست زمانہ امر ئس؟ داسہ اونف۔ مزہ اف ہو داسہ۔ مست عجیب وخت جوان، غیرت، حیا، عزت اس۔ ہاں۔ داسہ اونف۔ اچھا، انت خوراک والا دا پاٹا جوڑارے کہ؟ خرود۔ ہو۔ او تے خرود کنہ، خرچو لار تنہ پارتے چکی دا کرینہ۔ ہاں۔ خروال کنہ، خر خرود پار، بس خر خرود۔ بیماری انت مسکہ؟ ہما بیماری۔ بیماری مخلوق ئے؟ بیماری او متوکہ۔ مست کنا خرینا دارو کسر، ڈاکٹر یالا۔ ان دارو کنگرے کہ؟ نا، حالونج پارہ گوئی مادہ دنو۔ ہاو۔ ہندا لگ دلار تسنا کنگر۔ نا دوا۔ واہ واہ۔ ماما نی شہر میر خلکونس تینا زمین آ، میر؟ ای اس اجرا تپر۔ ہاو۔ نن میل خوافنگ بلا بہنگ مالے بیرکہ۔ ہاو۔ ہنو میل تیتنگ اس کیرہ پیج۔ ای شہری نہ پٹ، ہاں۔ نن ساہدار خوافکون۔ اچھا، گڑا امر شوتار موتار خلکورے کہ سیٹی میٹی دا یا بیر کننگ؟ اونجا خلکو۔ داسہ خلنگ چاسہ ماما؟ بس ننا تم بانا کنڈولا۔ ہاں، ٹھیک، ٹھیک۔ بس داسہ خنان نے ننے خوشی مس، حال حوال مس، ماشاءاللہ۔ بھاز بھاز مزہ تس ننے نا نے تو ہیت و گپ۔ تو داسہ ننا ہرا دا علاقائی فنکار آک خنسہ ترہ دسارہ تے بنانو۔ او ساز آک دوٹی تا۔ دا ہرا دے سکس؟ داسہ ہنداڑے شاعر اس مرو نا۔ دا ہرا جاگہ؟ ہندا علاقہ نا، او داسہ بس توٹ بنک داسہ صرف۔